क्या खाए रे ललकी दखिनाही, केतना बढ़िया बढ़िया कपड़ा टांगा बा। हाँ जीजी, निके तो लागत है, हमार तो मना कहत है, इहे जौन कोटवा वाला बा, इहे हम लेइ लेइ जीजी। हमरे ऊपर तो गजब के लागे, गजब के। हम कौन लिए रे, हमरे तो समझिए में ना आवत है। ई जौन उपरा सफेद बा, नीचे लाल बा, वोका लिए? कि जौन उपरा देखा पूरा लाले लाल बा, वोका लिए? हमका तो कुले नीक लागत है। अरे हे जीजी, येसन ना बोला, ई मॉल हुवै, मॉल। आ सब अपने सबका गंवार समझ लेइहैं, ऐसे बोला जाए तो। हे जीजी, दूसरी नियर बोला। कौन दूसरी नियर रे? ये का ना कहती हो कि शुद्ध हिंदी बोला? दूसरी नियर का हुवै? ये मतलब उहै जीजी, वैसे बोला। तो कौन लेबे छोटकी? अरे जीजी, तोहरे सबहीं आपन आपन तो पसंद कई ले जाती हो। हमरे बारे में तो सोचते ना हो, हम कौन लिए, कौन ना लिए। ए, तो बहिनी, जौन तोहका पसंद आवे, तुम आपन पसंद बतावा। ये जीजी, हमहू कि इहे उजरका वाला बहुत नीक लागत है। का करी, पता ना कितने के मिले जीजी। अच्छा, एका पहिन के हम सुन्नर तो लागब ना जीजी? अरे सुन्नर ना, ये लल्लनटाप लगबे तो लल्लनटाप। फिर जीजी, के मनई वनई देखाते ना नहीं, ये कैसे पूछा पाछा जाए कि जौन है कितने के हुवे, कितने के ना है। अरे फुरे कहत है, कुल मनई वनई कहाँ चला गए? हमार तो मना कहत है कि एक आध ठो हम धई लेई अपने बैगिया में निकाल के हमा से। हाँ, तो मनई के नहीं है ये ना, ना तो जानू ना पाए। अब बहिनी, पैसा का पैसा बच जाए। का करी, हम लई लेई का? कल ने मन खाल लइके धई लेई, जौन होइ तो देखा जाए। हाँ, नहीं तो। अरे हे जीजी हे, अरे ई कुल काम ना किहू जीजी। आ हियाँ कैमरा लाग रहत है, कैमरा। अरे वहीं सब बैठ के देखा थे कि के का करता है। का? का कहा थे रे, कैमरा लाग रहत है? अउर का जीजी, आजकल तो मनई ना ठाड़ रहत है। वही कैमरा में देखा करिहैं के का लेत बा, के का देत बा। तब काउंटर पे जाइके वहीं अपन हिसाब किताब सब कई लेइहैं। अरे मोरी बहिनी, हमका तो कैमरा वैमरा के बारे में मालूम ही नाइ रहा, भले बताई दिहे रे, ना तो आज तो भारी बेइज्जती होई जात। अब जीजी, अब ई चोरी लुकवा करे वाला सिस्टम खतम होई गए। हाँ तो बहिनी, पूछी ताछी जाए, के मिले उरे तो केतने के होइ, केतने के ना। अरे भैया, कोई है यहाँ पर? केहू देखात तो नहीं है यहाँ पर। हाँ, हाँ, बोलिए, क्या बात है? क्या लेना है आप लोगों को? भैया बहिनी, देखियो, यक्कै चौक बहिनी गोहराए के नाते दन सनिया के पहुँची गए। भला हुए बहिनी लड़की के हमसे बताई दी थे कि जीजी एक्को धरू वरू ना, नाइ त हम तो बहिनी अबकी जुगड़वावे के विचार में रहेन है। वो तो सोचन सरकाई लेई। मुला भगवती काटे बैठ के देखत रहत थे बहिनी, यही कैमरवा में है। मुला बहिनी, कैमरवा में कैसे हालत है अहने? चल, एकरे बारे में फिर कहियो बहिनी बातचीत कीन जाए। अब भाई जौन करे है, वोका कइ लेई ना तो पार्टी पार्टी रह जाए। अरे भैया, ई बतावा है, ई कपड़वा कितने के हुआ जौन कोटवा वाला है? ई सफेदका वाला कितने का है? ललका वाला कितने का है? सब के रेट बतावा जाए तो। ये जो कोट वाला है, ये 5,500 रुपए का है। और ये जो व्हाइट वाला है, ये 4,500 का है। और ये जो साइड में है पूरा रेड वाला, इसको वेस्टर्न ड्रेस बोलते हैं, वेस्टर्न ड्रेस। ये 8,500 का है। क्या हुआ, ऐसे क्यों मुंह बाई हो सब लोग? पहले कभी मॉल वॉल में नहीं गई हो क्या? मॉल में सब ब्रांडेड कपड़े मिलते हैं, ब्रांडेड, विदेशों वाले कपड़े होते हैं मॉल में सब। यहाँ पर लोकल कपड़े नहीं मिलते हैं। और जितने भी कपड़े हैं, सब में देखो लेबल लगा हुआ रहता है, उसी पर सबका प्राइस लिखा हुआ रहता है। पूछने की जरूरत नहीं है। जिसको जो लेना होता है, वो काउंटर पर लेकर जाता है और वहाँ पर काउंटिंग करके सबको उसका सामान दे दिया जाता है। अरे मोरी ददाई रे ददाई, अरे मोरी बापाई, ई तो बड़ा महंग बतावत है निभौर काटा। ए जीजी, हमरा तो कहत है पूछा कुछ कम वम करे कि नाहीं निभौर काटा। अरे का पूछी का ताछी रे, इनके दमवा सुन के हमार मुड़वा जैसे सन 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 बहिनी गनगनाए लाग, चकराए लाग बहिनी, लागत है हम गिर उर कहूँ न परी। क्या हुआ आप लोगों को? लेना वाना है कि नहीं? फालतू में टाइम पास करने आते हैं सब यहाँ। अरे भैया, लेके है, लेके है। लेकिन जौन है कुछ दाम वाम कम होए कि नाहीं? हाँ, दाम वाम कम नहीं होता है, सब फिक्स रहते हैं, फिक्स रेट पर रहते हैं। हाँ, 5 परसेंट डिस्काउंट मिलता है यहाँ पर, उसके बाद 5 पैसा भी कम नहीं होता है। अब काव करी रे लाल की दखनाही, बताओ तो हमें, अब कैसे लेई मिले? जीजी, हम तो कहा थई, अगर तुमका नया साल मनावे के हो तो लइ लिया, और पैसा के मुँह न देखा। फैशन करत है, पैसा के मुँह नाई देखत। महंग महंग सामान तो मिलबे करत है, देखत ना हो हर चीज में केतना महंगाई है। भतार काटौ नहीं के, सोचत है जने हमरे लगे तो चवन्नी रहि ना जाए। आ कहाँ हम सोचत है एक ठे बहिनी झुमका बनवाइ लेई। हाँ, ऐसे कान खुला रहत बहिनी हमार, इतर पीतर उहै पहिरित है। बतावा, 200-300 का कपड़ा के बहिनी हम पगलान है, 4000, 5000, 6000 रुपया दियाबे? ऐसे बढ़िया हम मार्केट से ना लै लियाबे। कौने मार्केट से दीदी? अरे जौन उहै लागत है रविवरिया मार्केट हुआँ, वही में एक से एक कपड़ा देखी रहे आवत है। सब जौन बड़े बड़े घर के अइहैं, चार चक्का लइके वही ठड़ियाइ देइहैं रोडे पे, और जाइ के बहिनी दुइ दुइ तीन तीन झोरा कपड़ा खरीद खरीद लइके जात हैं। तो हमरे सब ना खरीद लेबे वहाँ से? कौन जो है यहाँ मॉल में आइ के बहिनी कुल पैसा उड़ाइ दे। तो बहिनी हमरे सबकी खातिर नाय बना बा, ई बना बा जौन सेठ महाजन बड़े बड़े रहत हैं उनके सबकी खातिर बना बहिनी। और उनके सब अनकूत बहिनी पैसा कमात है नंबर 2 के, तब आइ के अपन बहिनी यही खर्च करके जात है सब खरीद बजाइ के। सबकी ताई बहिनी उहै छोट मोट दुकान बा, जैसे रविवारी भय, बुधवारी भय, गुरुवारी भय, सोमवारी भय। अरे जिज्जी, तो हुआँ उहै लौकर सौकर कपड़ा मिला थय, बढ़िया ब्रांडेड कपड़ा हुआँ नाहीं मिलत है। अउ हुआँ जिज्जी, अउ हम तो सुनित है वह कुल कपड़ा में है ना कमी रहत है कुछ, जवन दुकानी उकानी पर से रिजेक्ट होइ जात है कपड़वा, उहै कुल आवत है मार्केटिया में। हमें कलुआ के पप्पा बतावत रहे हैं। हम खरीदब तो वहीं से खरीदब, कमी होए चाहे बेसी होए, हम इतना पैसा बहिनी ना फूँकि पाउब कपड़ा के पीछे। हाँ बहिनी, एक दफा पहिन ला, ओके जान ला कि भाव खत्म होइ जात तुरंतै। तो कवन जरूरत है इतना महंगा कपड़ा खरीदे का, जब 200 में, 400 में बहिनी मिलि जात है? तो भला हम मूरख थोड़ा बाई, पगलाई थोड़ो गए है कि चलि के 4000, 5000 फूँकि देई एक ठे लुगरी के पाछे। अरे लड़की देखी नाहीं, चल यहाँ से चल, जौन है चल के वही बिहान जौन है बिहान संडे मार्केट होए, और चल वही में खरीद लिए खुए। हाँ नाहीं तो, दिया बार के बहिनी लूटै का प्लान बनाए रहा थे सब दिया बार के। तो का लड़का जीजी, तू ना खरीदबू का? अब बहिनी जब जीजी के साथे आए तो जीजी कहा करे के पड़े ना, तो जीजी रिसिया ना जइहैं। हाँ बहिनी, तोहरे सबके मारे हम ना खरीद पाउब। सोचे रहे मारे से बढ़िया वेस्टर्न ड्रेस खरीदब, तो तोहरे सब मारे से कुल गुड़ गोबर कइ डारा तू। ए देख ना भतार काटे, हम काव करेन है? तोहरे बड़की जिज्जी से कहते। उनके तो जेतना बा ओतने उनके दलिद्रपन चापे है। बतावा जे मेहरारू अपने पाछे ना खर्च कर पाए, तो दूसरे के बहिनी पाछे उ खर्च करे एक्को चवन्नी? ए मने सोचा थी एक बार बहिनी जिंदगी मिली है, मेर मेर के खाई, मेर मेर के पहिरी, कुल आपन शौक पूरा कइ लेई। एक ठे हमरे बड़की जिज्जी है, धूरी के जेंवर बरा थी बहिनी, धूरी के। ए माई लोग पंचायत ना गाँठ, चले खुआ चला ना, हम जात है। क्या हुआ, आप लोगों को पसंद नहीं आया कि पैसा नहीं है उतना? लेने की औकात नहीं है, चले आते हैं मॉल में 100 रुपए लेकर। हे भगवती धरे तोका, हइया माई लइके जाए! काव कहे, काव कहे? औकात नाहीं हमरे सबके? औकात तो इतनी है ना कि तहार दुकनिया तुमका खड़े खड़े खरीद लेई। अबहीं तू हमका जाने ना, हमार नाउ बड़की जिज्जी, मोटका जिज्जी। का अब वो मेर लतियाउब ना कि लीद पोटा कुल बहिरियाई, बताइ देत है, औकात में रहि के बात किहा हमसे। मैं सब एतना मूरख ना है कि 200 रुपया लिख कपड़ा 4000, 5000 दियाबे। लगत कि नोखे दुकान ना है ना। अरे भैया, ये औरतें तो बहुत ही खतरनाक दिख रही हैं, खासकर ये मोटी वाली जो है। आज तक ऐसी औरत मैंने नहीं देखी अपने मॉल में। सिक्योरिटी, सिक्योरिटी, इन तीनों औरतों को बाहर निकालो। हइया काटे, तोका हइया माई लइके चली जाए, उठाइ लइके चली जाए, तोका अब हम दुनिया से बाहर निकार दियाबे। जब सिक्योरिटी बोलावत है, सिक्योरिटी का हमका निकारे, हम खुदै निकरि जात है।